بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الميامين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. توكلت على الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وەخێر، ڕوژ و نمازدان قەبول بوود لە ناو ئەی مانگە مبارەکە ان شاء الله. توام ئەرادان قسە بکەم لەی حەڵەقە لەبان مەوضوع ئیعتیکاف. ئەی عیبادە وەداخەوە تەرک کریایە، فرە لە مؤمنین، لە مؤمنات، لە مسلمین، لە مسلمات ئیعتیکاف نیەکەن. طبعا ئەی ئیعتیکافە عیبادەسە، بلا شەک. شێخنا واجبە ئیعتیکاف؟ نە، واجب نییە. ئیعتیکاف مستحبە. ئەراو کەسە تواد ئیعتیکاف بکەد، ئیعتیکاف مستحبە. ئەوە یەک. خودا تبارک و تعالی بەعس ئیعتیکاف کردیە لە قورئان فرە، لە ئایات فرێک خودا تبارک و تعالی بەعس ئیعتیکاف کردیە. المعتكف، المعتكفين، بەس بنووسنن ناو گۆگڵ کەلیمەی ئیعتیکاف یا معتەکف یا معتەکفین، دەرچد ئایاتگان ئەرادان و بخوەننەی. خاس بالنسبە را قورئان وتیەسەی، وتیەسەی. پێغەمبەر سەڵام خودا لەبانی و لەبان ئەهل بەیتی وتیەسەی، و پێغەمبەر خوەی ئیعتیکاف کردیە، و فرە ئەحادیث دیردن لەبان ئیعتیکاف. ئیمامەگان سەڵام خودا لەبانیان ئیعتیکاف کردنە، ڕوایەت فرە دیرن لەبان فەضل ئیعتیکاف. ئەیە زانستیمن. ئیعتیکاف چەسە خوەی، شەرط و شروطی چەس، یەکی لە کو ئیعتیکاف بکەد، و وەختە ئیعتیکاف بکەد چە بکەد، چە بوشد، و وەختەگەی کەیە، شوونەگەی ها کورە، ئیسە رادان ئەی تەفاسیلە ئویشمەی وە ئذن خودا. بەس یەکم جار توام بیشمە پیدان ئیعتیکاف تەرە واجب نییە، ئیعتیکاف مستحبە. سید خودا حفظی بکەد ئەرامان ئوشێد: الخاتمة: الاعتكاف، فصل: معنى الاعتكاف وشروط الصحة، وهو اللبث في المسجد بقصد التعبد به. ئوشێد ئیعتیکاف ئەیەسە ئەنەهو ناو مەسجدیک بمینیدن وە قەصد تعبد، یعنی عیبادەی خودا لە ناو مەسجدە بکەیدن. طبعا هەر مەسجدیک نییەودن، ئوشیمن ان شاء الله، مەسجد خاص هەسە لە ناوی ئیعتیکاف کریەدن. والأحوط استحبابا أن يضم إليه قصد فعل العبادة فيه من صلاة ودعاء وغيرهما. ئوشێد ئەیش احتیاط استحبابیە، ئەنەهو وەختە قەصد تیەرێد ئەرا عیبادە بکەد لە ناو ئەی مەسجدە، بلا بخەد وەل قەصدەگەی و ئەنەهو نماز لە تی کەم، دوعا لە تی کەم، قورئان لە تی خوەنم، کذا. خاس. ويصح في كل وقت يصح فيه الصوم. ئوشێد بالنسبە را وەختەگەی، وەخت ئیعتیکاف لە ساڵەگە هەر وەختی بوودن، هەر وەختی ڕوژی گردن لە ناو ئەو وەختە جایزە، توێنید ئیعتیکاف بکەیدن. لە هین نییە ئیعتیکاف، براگانم خوەشکەگانم، یەکی وەخت ئیعتیکاف کەد گەرە ڕوژی بگردن. ئیعتیکاف بی ڕوژی گردن نییەودن. لە شروطەگەی گەرە ئنسان ڕوژی بگردن وەختە ئیعتیکاف کەد لە ناو ئەو مەسجدە. چەنی ئیعتیکاف کەد؟ ئیسە ئوشیمن سێ ڕوژ وەرەبان، سێ ڕوژ کەمتر نییە، سێ ڕوژ وەرەبانە. ها ڕوژی، ئەی سێ ڕوژە، وە ڕوژ ها ڕوژی، وە شەو را خوەی دەمەو کەد، عیبادە کەد، نماز کەد، قورئان خوەنێد، دوعا کەد، ذکر خودا کەد، عموما. ويصح، سید ئوشێد، في كل وقت يصح فيه الصوم والأفضل شهر رمضان. ئوشێد خاسترین وەخت ئەرا ئیعتیکاف مانگ ڕەمەزانە، ئەی مانگە لارو هایمنە تی. خاصەتەن ئەی چەن ڕوژ ئەخیرەگەی. ئیسە ئمڕوو ئیمە هایمنە ناو 23 ڕەمەزان، ئەدی ئەلەی ڕوژەیلە وەرەبان، یعنی یەکیگ ئەگەر بتوێندن، بچدن ئیعتیکاف بکەدن. کەمترینەگەی سێ ڕوژە. بچە سێ ڕوژ خوەی بوەزدەو ناو یەک جامعیک، ئیسە ئوشیمنەی چ جامعیک، خوەی بوەزدەو وە قەصد عیبادە، سێ ڕوژەگە زوو خەڵاس بوود و ئەجر و سواو خوەی بەدن، و ئەی شەعیرەی مبارەکیشە زینگەو کەدن. ئیعتیکاف عیبادەی مەظلومیگە، واقعا مهمشە، کەس ئهتمام نیەدەدە پی. عولەما ئعتکاف کەن. یەعنی من فەضل خودا و ئەهل البێت، خودا وفقم کرد، پارەکە ئعتکاف کردم لەناو مەسجد کوفە. دیم عولەما ئعتکاف کەن، فضلاء حەوزە ئعتکاف کەن، طەلەبەی حەوزە ئعتکاف کەن، مؤمنین، ئنسان مؤمن دونم ئعتکاف کەن. فالحمدلله، دیم، یەعنی، هەسە معتکفین. ژن وە جیا و پیاو وە جیا. ژنیش هەسە دونمان ئعتکاف کردنە. وأفضله العشر الأواخر. ئوشێد خاسترینەگەی مانگ رەمەزانە و خاسترینەگەی وەختەگەیشی لەناو مانگ رەمەزان ئەخیر 10 رووژەگەسە. ئەرا وتمە پیدان لەوە دیوە ئەخیر 10 رووژەگەی خاسترین وەختە ئەرا ئعتکاف. سید خودا حفظی بکەد ئەرامان ئوشێد: يشترط في صحته، یەعنی شەرتە ئەرا صحت ئعتکاف، ئەگەر توای ئعتکافەگەت صح بوود، گەرە مراعات ئەی شروطە بکەیت. يشترط في صحته مضافا إلى العقل والإسلام، ئەوەڵ چشت گەرە ئنسانە بوسڵمان بوود، ئەوەگ لارو تواد ئعتکاف بکەد، و عاقڵ بوود، لارو تواد ئعتکاف بکەد. ئوشێد إضافة ئەرا ئەی دو شەرتە، بتفصيل تقدم في الصوم أمور، هەم گەرە وەل ئەو شروط بوودن، وەل ئەی دو شەرتە، شەرت ئسلام و شەرت عەقڵ. دی چە سیدنا ئوشێد: الأول نية القربة، یەعنی ئعتکاف کەد گەرە بوشێدن قربة إلى الله، نیەت باردن ئەنو من ئعتکاف کەم ئەرا خودا تبارک وتعالى، لوجه الله تعالى، قربة إلى الله، تا عبادەگەی لای خودا صح بوود و دویاوسا خودا قبولی بکەد و دویاوسا خودا ئەجر و سواو بێدە پی لەبانی. نەبچێد وە غەرەض دنیەوی، بچێد لە هینیە، مەسەلەن، دڵی تەنگە لە ناو ماڵ، ئیشت بلا بچم را خۆم ناو ئەو جامع ئعتکاف کەم عاڵەم بوینم و کەذا. لای خودا نییە کارەگەی. یا تواد بچێد، مەسەلەن، ئەرا خاتر ڕیا، ئەرا خاتر سمعە، ئەرا خاتر کەذا. ئەیە گشتی لای خودا قبول نییە ئەی عیبادە. سید ئوشدن: والواجب هو إيقاعه من أوله إلى آخره عن النية. هەر لە ئەوەڵ ڕۆژە و تا ئەخیر ڕۆژەگە گەرە نیەتت ئەوە بودن معتەکفید و هایدە ناو ئەی مەسجدە وە قەصد تەعەبود، قەصد عیبادەی خودا، و لوجه الله تعالى من هاتمە ئعتکاف کەم. ئەیە نیەتەگەدە لە ئەوەڵ ئعتکافە و تا ئەخیر ئعتکافەگە تا وەختە دەرچیدن لە ناو ئەو مەسجدە. خاس. سید دویاوسا ئوشێدن، خودا حفظی بکەد ئەرامان. ئوشێد دوم شەرت، ئەوە یەکمەگە نیەت القربە، دوم شەرت الصوم، الصوم فلا يصح بدونه. یەک ئوشێد من توام ئعتکاف بکەم، بەس ڕۆژی نەگرم. نیەتوێنم ڕۆژی بگرم، بەس ئعتکاف کەم. سید ئوشێدن ئەو ئعتکافی صح نییە، لأنه ئعتکاف شەرت لە شروط صحتی ئەوەسە گەرە ڕۆژی بگریدن. ڕۆژی بگریدن. الصوم فلا يصح بدونه، یەعنی ئعتکاف بدون ڕۆژی گردن، سید ئوشێد صح نییە. ئەیە دوم شەرت. الثالث العدد، سیم شەرتەگە، سید ئوشێدن العدد، یەعنی چە العدد؟ عدد ڕۆژەگان. یەعنی بود یەکی یەک ڕۆژ ئعتکاف کەد؟ نیەود. بود یەکی دو ڕۆژ ئعتکاف کەد؟ نیەودن. چەنی بودن؟ سید ئوشێدن لە سێ ڕۆژ وەرەبان بودن یەکیگ ئعتکاف کەدن. الثالث العدد، فلا يصح أقل من ثلاثة أيام غير ملفقة. یەعنی چە؟ یەعنی ئەگەر یەکی تواد یەک ڕۆژ ئعتکاف کەد، سید ئوشێد نیەود یەک ڕۆژ. دو ڕۆژ بود، دو ڕۆژیش نیەودن. کەمترین گەرە سێ ڕۆژ بودن، نیەت سێ ڕۆژ باری ئعتکاف کەیدن. العدد فلا يصح أقل من ثلاثة أيام غير ملفقة. ملفقة یەعنی ئینە، تلفیق. یەعنی چە تلفیق؟ ئەگەر چیدن ڕۆژ شەمە سەعات 12ی نیمەڕوو ڕەسیدە ناو مەسجدەگە. چیدە ناو؟ ڕۆژ شەمە 12ی نیمەڕوو. خاس ڕوزگارەگە نیمەی باڵەو گردیە، ئەی ڕۆژە خۆ حەساو نیەکەیدە بان یەک ڕۆژ. سید ئوشدن، ئوشد گەرە لە فقی بکەیت. گەرە لە چوارم ڕۆژ تا نیمەڕوو بووەیدن، تا بودە سێ ڕۆژ کامل. شەمە نیمەڕوو هاتید، وەل بانگ نیمەڕوو هاتیدە ناو مەسجدەگە، کەی خلاص بوود وەختەگەت، ئەگەر نیەت سێ ڕۆژ نایدە؟ ڕۆژی یەکشەمە نیمەڕوەگەی ئەوە یەک، ڕۆژ دوشەمە نیمەڕوەگەی ئەوە دو، ڕۆژ سێشەمە نیمەڕوەگەی ئەوە یەڵە بودە سێ ڕۆژ. یەعنی لە شەمەوە تا سێشەمە بودە سێ ڕۆژ تەمامەن. خاس. چوارم شەرت، الرابع أن يكون، یەعنی ئعتکافەگەت لە هەر مەسجدیگ نیەودن، لە هەر جامعیگ نیەودن ئعتکاف. ئعتکاف طبعا لە ناو حسینیە نیەودن. یا جامع یا مەسجد. و لە هەر مەسجدیگ نیەود، لە هەر جامعی نیەودن، ئەی مەساجدەیلە کە سید ئیسە ئوشیدەی، یەعنی مەساجد مەخسوس هەسە. الرابع أن يكون في أحد المساجد الأربعة، یەکی لەی چوار مەسجدە بودن یەکی لە ناوی ئعتکاف بکەد. المسجد الحرام، لە مەککە، لارو ماڵ خودا هاتی، ئەو مەسجدە ئوشنە پی مسجد الحرام. دووەم، ومسجد المدينة، مەسجد پێغەمەر لە مەدینە، لارو پێغەمەر قەورەگەی هاتی، سەڵام خودا لەبان، لەبان ئەهل بەیتی. ومسجد الكوفة، مەسجد کوفە، ئەیشە ها لە کوفە لە نزیک نەجەفە لە عێراق. ومسجد البصرة، مەسجدیگ هەس لە بەسرە، ئەو مەسجدە هەم بودن یەکی لە ناوی ئیعتکاف بکەد. ويجوز إيقاعه في المسجد الجامع في البلد أيضا. ئەو مەسجدە لارو ها ئەو وڵاتە، ها ئەو شارە، ها ئەو محافظە جامعە، یعنی ئەو مەسجدە خاص نیە وە عەشیرەتی، خاص نیە وە مەذهەبی، خاص نیە وە قەومیەتی، خاص نیە وە جەماعەتیگ، وە حزبیگ، وە نیزامکی، نە، نە. مەسجدیگە گەورا و لە گشت لاوە تیەن لە تی نماز کەن، ئیشنە پی مسجد الجامع، یعنی لە گشت لاوە عاڵەم تیەن لە ناوی نماز کەن. ئەوەیشە بود یەکی لە ناوی ئیعتکاف بکەدن. خاص. چە دیریمن؟ سەید خودا حفظی بکەد، ئوشێد: لو اعتكف في مسجد معين فاتفق مانع من البقاء فيه بطل. چێ ناو مەسجد کوفە، وت لەیرەسە ئیعتکاف کەم. یەک روژ ئیعتکاف کەد، دو روژ دی نەتوێنست، یەک مانعی رای دەرچی، دی نیەتوێند کەمل بکەد، دەرچی، سەید ئوشێد خلاص ئیعتکافەی باطل بودن. لو اعتكف في مسجد معين فاتفق مانع من البقاء فيه، یعنی نەخوەش بو، کار ضروری رای دەرچی، بطل. خاص. ئەیە چوارم شەرت. پەنجم شەرت، الخامس إذن من يعتبر إذنه في جوازه. سەید شدن كالوالدين بالنسبة إلى ولديهما. بالنسبە لە ئەوڵاد، ئەگەر توان ئیعتکاف کەن، گەرە ڕەئی باوگ داڵگیان بوون. بالنسبە لە ژن، ئەگەر تواد ئیعتکاف کەد، گەرە ئذن شویەگەی بوەدن. ئەوەی شکڵە. خاص. السادس استدامة اللبث في المسجد الذي شرع به فيه، فإذا خرج لغير الأسباب المسوغة للخروج بطل. ئوشد ئەی سێ روژە گەرە دەر نەچد لە ناو مەسجدەگە، هە بمینەدن، ئللا لە حالات ضرورە، ئەوە دی هویچ، عادیە دەرچدن کارگەی تەواو کەد، تیەدەو یەکسەر کەمل ئیعتکافەگەی کەدن. استدامة اللبث في المسجد الذي شرع به فيه، فإذا خرج لغير الأسباب المسوغة للخروج بطل. ئەگەر دەر بچد و کارگەی ضروری نیە، تەرە ئیعتکافەگەی باطل بودن. ئەیەشە شەشم شەرت لە شروط ئیعتکاف. طبعا شروطەگە ئەیەسە خلاص بو. طبعا سەید خودا حفظی بکەد، ئوشێد: الاعتكاف في نفسه مندوب. یعنی الاعتكاف وە عنوان ئەوەلی مەندوبە، مستحبە، واجب نیە. خاص. و بالنسبە لەو کەسە ئەگەر ئیعتکاف کرد، دو دەقەی تریش بویمن لە وەقت هین مەسەلەی ئەخلاقیەگە تا تەواوی بکەیم مەسەلەی ئیعتکاف. بالنسبە لە ئەحکام معتەکف، ئەحکام معتەکف هیلمەی. ئەحکام معتەکف هیلمەی، لأنه هین یەک دەقە و دو دەقە نیە، فرە قسە ها بانی. خاص یەکیگ ئیعتکاف کرد، چە مەمنوعە لەبانی بکەد، چە نیەود بکەدن، ئەیە گشتی ئەرادان یشمەی لەی حەڵقەگەی تر، ان شاء الله. بلا بچیمن ئەرا مەسئەلەی ئەخلاقیەگەمان. توام ئەرادان قسە بکەم چەن دەقەیەگ لەبان دروداین، نعوذ بالله. مادام هایمنە ناو مانگ ڕەمەزان، ئەی مانگ مبارەکە، ئەی مانگ عەظیمە، ئەی مانگ قیمەتدارە و قەدردارە، فەگەرە یەکیگ بەقەیەتی زوان خوەی بکەدن لە دروداین. خودا تبارک و تعالی حەز نیەکەد لە ئنسانێ دروزن. پێغەمبەر و ئیمامەگان سەڵام خودا لەبانیان حەز نیەکەن لە ئنسانیگ درو بیەدن. درو بیەد. حتی مجتمعیش، حتی عاڵەمیش حەز نیەکەن لە ئنسانێ دروزن. یەکی درو بیەد، ئەو مجتمعە حەز نیەکەن لەلی، حەز لە ناو چارەی نیەکەن. دروداین صفەی قەبیحیگە، صفەی گەنیگە، صفەی ذەمیمیگە، صفەی مەمقوتیگە. خودا تبارک و تعالی لە ناو قورئانەگەی قسە کەد وەو کەسەیلە لارو درو دەن، عەذاب ئەرایان دانایە روژ قیامەت. ئەراو کەسەیلە لارو درو کەن. ئەگەر تەوبە نەکردن، خودا روژ قیامەت عەذاویان دەدن. ئایات فرە هەسە لە قورئان، خودا بەعس ئەو کەسەیلە کەد لارو درو دەن و نیشانمان دەێدن عەذاویان چەسە روژ قیامەت. و ئایاتیش هەسە خودا لە ناوی مقەیتیمان کەێدن لە دروداین، ئوشدە پیمان درو نەیەن و مقەیت خوەدان بەن، ئەلەی سفە دویر خوەدانو بخەن لەلی. خودا لە قورئان ئوشێد: بسم الله الرحمن الرحیم، انما یفتری الکذب الذین لا یؤمنون. ئوشێد هەر کی درو بیەێد، خودا ئوشێد ئەو کەسە ئیمان نەیردن. یەعنی هەر کی درو بیەێد یەعنی مؤمن نیە، ئیمان نەیردن. و ئللا ئنسانیگ ئەگەر مؤمن بوودن، چوو درو دەێدن لەبان عاڵەم؟ طبعا دروش ئەقسام دیریمن، درو ئەقسام هاتی. و طبعا بەعس تەقیەیش نیەکەم، ئنسانیگ درو دەێدن، ئستعمال تەقیە کەێدن، لە هی نیە تواد مەسەلەن مقەتی نەفس خوەی بکەێد، مقەتی ژن و مناڵی بکەێد، مقەتی شەرەفی بکەێد، مقەتی ماڵ و حاڵی بکەێد، شەڕ بخەێدە لا لە خوەی، وەی تەقیە. بەعس ئیشە نیەکەم. و بەعس ئەو دروشە نیەکەم کە لاروو جائزە لە شەرع، شەرع رخصە دەێدن لە حالات یەکی درو بکەێدن. یەکی لەو حالاتەیلە مەسەلەن وەک مەسەلەی ئصلاح ذات البین، دووان شەڕ کردنە، دووان توریانە، دو برا، دو رەفیق، دو شەریک، دو هاوسا، دو عەشیرەت، مەشاکل کەفتیەسە بەینیان و توریانە و عاجز بوینە لە یەک، یەکی تیەێدن درو دەێد فی سەبیل بنەدایانە یەکەو دووسیان بکەێد. ئەی دروە حەرام نیە لە شەرع. عموما فمەوارد هەسە، عولەما ئیشن مەوارد هەسە، ئەی مەواردەیلە بوود یەکی لە ناوی درو بکەێدن. ئایەتی تر، خودا تبارک و تعالی لە ناو قورئانەگەی ئوشێد: بسم الله الرحمن الرحيم، فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. فآیات فرە دیریمن، ئیسەی مەرا وەختەگەمان هین بکەیمن بکوشیمن وە ئایات مبارک، بلا بچیمن ئەرا ئەحادیث و روایات و بژنەفیمن شێخ عەباس القومی، خودا رەحمەتی بکەێد، چە ئوشێد لەبان مەسئەلەی درو. ئوشێدن: الكذب صفة تجعل صاحبها ذليلا. ئوشێد سفەیگە هیلێد خاونەگەی دائما ذلیل بوود. بالفعل دوینید ئیسە ئمڕوو ئنسانی لاروو درو دەێد لە مجتمع ذلیلە. عاڵەم قەدر و احترامی نیەگرن، عاڵەم سەڵامی نیەدەن، عاڵەم کاری نیەخنەو ڕی، ئنسانیگە حەقیر دوی لە گوشتەکن و ذلیلە دائما. الكذب صفة تجعل صاحبها ذليلا وتذهب بماء وجهه واعتباره، هویچ قیمەت و اعتبار نەیرد و ئاو رویشی چدن وە سەبەب دروداینەگەی. وهي أصل الانفعال والخجل واسوداد الوجه في الدنيا والآخرة. روی رەشیە لەی دنیا و لەو دنیاش، لە ئاخرەتیش. الآيات والروايات الدالة على خبث هذه الصفة كثيرة منها. ئوشت فرە ئایات دیرن، روایەت دیریمن، ئوشتن ئەی صفە خەبیثە، صفەی گەنیگە. روي عن الصادق الأمين، پێغەمبەر، سەڵام خودا لەبانی، بژنەفیمن چە ئوشیدن لەبان دروداین. یەعنی نیەزانم یەکی ها روژی لەناو ئەی مانگە تێد درو دەد، مەجبور نید درو بیەید، نا درو دەید. ئەگەر راس قسە بکەیدن، سەرت بڕن، نە. ئەی دیرە راس قسە نیەکەید. پێغەمبەر سەڵام خودا لەبان و لەبان ئەهل بەیتی، نەقڵ کەن لەبان زوانی ئوشن وتیە: النجاة في الصدق. النجاة في الصدق. دائما راس بوش، خدا نجاتت دەد. هەرچە بوود موقفت، هەرچە موقفت صعب بوود، درو نەیە. راس قسە بکە تا خدا تبارک و تعالی وەلدا بووسد و نجاتت بێد لەو موقفە تە هایدە تی. النجاة في الصدق. یەکرا درو بێد، خاصەتەن لەناو ئەی مانگە. یەکی روژی گریە و نماز کەد و قورئان خوەنێد و تێدن درو دەدن. عموما نیەزام ئەیە چوینە، ئەوە چوینە نیەزام. عموما روي عن الصادق الأمين صلى الله عليه وآله قوله: المؤمن إذا كذب بغير عذر لعنه 70 ألف ملك. ئەو ئنسانە ئەگەر ئوشت من مؤمنم و درو بیەد، پێغەمبەر ئوشتن 70,000 مەلەک لە مەلایکەت خدا چە کەنە پی، لەعنەتی کەن. المؤمن إذا كذب بغير عذر، یەعنی هویچ عذر نەیردن، وتیمن شەرع عذر دەد، جار جار درو بیەیدن، ئەرا خاتر خلاص خوەد بکەید، نەجات خوەد بیەید، نەجات عایلەت بیەیدن، لە کوشتن، لە کار گەن، ئەوە شەرع رخصە دەدە پید. ئەما یەکیگ وەڵا هویچ ها ناو ماڵ خوەی و هویچ مەخاتر لەبانی نیە و خوف لەبانی نیە و هویچ مسوغیگ نیە درو بێدن و تێد درو دەدن. بەعس ئەیە کەیمن. المؤمن إذا كذب بغير عذر لعنه، یەعنی لەعنەتی کەن. 70,000 مەلایکەت خودا لەعنەت ئەو ئنسانە کەن لارو درو کەدن. لعنه 70,000 ملك وخرج من قلبه نتن حتى يبلغ العرش فيلعنه حملة العرش، مەلایکەت عەرشیش هەم لەعنەتی کەن. وكتب الله عليه بتلك الكذبة 70 زنية، نستجير بالله، أهونها كمن يزني مع أمه. ئەلوا ئوشت، ڕوایەگە. یەعنی، یەکی درو بیەدن، پێغەمبەر سەڵام خودا لەبان و لەبان ئەهل بەیتی ئوشت، خودا تبارک و تعالی نویسند ئەو درویە لەناو صحیفەی ئەعمالی وە 70 زنا نویسندەی. 70 زنا. ئەهوەنترینەگەی ناوی کەئەنەهو نەعوذ بالله چما زنا وەل داڵگیەو کەدن. بزانن براگانم، خوەشکەگانم، دروداین چەنی گەنە. دروداین چەنی قەبیحە ئەی صفە. مقەیت زوان خوەدان بن لە دروداین. وروي عنه، ڕوایەک تر، حەدیثیک تر، وروي عنه صلى الله عليه وآله، پێغەمەر ئوشدن، أيضا قوله: الكذب مجانب الإيمان، یەعنی دروداین ها شان ئیمان، دوورە لە ئیمانەو، نیە ناو ئیمان. یەعنی یە دەلیلە على أنه ئنسانێک ئەگەر بوشێت من ئیمان دیرم و مؤمنم گەرە درو نەیدن. الكذب مجانب الإيمان ولا رأي لكذوب. پێغەمەر وشدن ئەو ئنسان دروزنە هیچ ڕەئی نەیردن. ئەگەر ڕەئیش دا گەرە وە ڕەئی نەوەن و قسەی نەکەن. وروي عن صهره أمير المؤمنين عليه السلام. ئەی ڕوایە رامان نەقل کریە شێخ عەباس القمی، خودا ڕەحمەتی بکەێت، لەبان زوان ئیمام عەلی. بژنەفیمن ئیمام عەلی چە وشی لەبان دروداین. وروي عن صهره أمير المؤمنين عليه السلام قوله: أوصاني رسول الله. ئیمام عەلی وشدن پێغەمەر وەسیەتم کردیە. أوصاني رسول الله صلى الله عليه وآله حين زوجني فاطمة عليها السلام فقال: إياك والكذب فإنه يسود الوجه، وعليك بالصدق فإنه مبارك، والكذب مشؤوم. ئیمام عەلی وشت پێغەمەر ئەو ڕوژە وەختە فاطمە دا پیم، خوازیمەی، وەسیەتم کرد. لەو وەسیەتیە، ئەیە یەکی لە وەسیەگان پێغەمەر ئەرا ئیمام عەلی ئەو ڕوژە. وتیەسە ئیمام عەلی، وتیەسە پی: إياك والكذب، یەعنی مقەیت خوەد بە لە دروداین یا ئیمام عەلی. إياك والكذب فإنه يسود الوجه، دروداین ڕوی ڕەش کەت، ڕوی ڕەش کەت لە دنیا. وعليك بالصدق، وتیەسە ئیمام عەلی، وتیە دائما ڕاس ئوش بە، دائما قسەی ڕاس بە. خوەی ئیمام عەلی درو نیەدەت و ئیمام عەلی دائما ڕاس ئوشت. بەس ئەیە پێغەمەر وەختە ئەرا ئیمام عەلی قسە کەدە لیوا كأنه قسەگە ئەرا ئیمە وەشنەدەی. قسەگە خوەی واقعا ئەیە ئەرا ئیمەسە ئەی قسە، وەلە ئیمام عەلی نە درو دەت و نەیش ڕاس وڵ کەت. ئیمام عەلی دائما ها وەل ڕاسە و قسەی ڕاسە و درو نیەدەت. ئەی قسە واقعەگەی، حەقیقەتەگەی ئەرا ئیمەسە، من باب إياك أعني واسمعي يا جارة. ئەیەسە: إياك والكذب فإنه يسود الوجه، وعليك بالصدق فإنه مبارك. یا عەلی، دائما ڕاس بویش، لأنه ڕاس وتن چشتیگە مبارک، چشتیگە مبارک. فإنه مبارك، والكذب مشؤوم. دروداین چشتیگە گەن، مشؤومە. خاس. وروي عن أبي جعفر الباقر عليهما السلام قوله: إن الله عز وجل جعل للشر أقفالا. ئیمام باقر سەڵام خودا لەبانی وشت خودا ئەرا شەڕ قفڵ دانایە. ئەرا شەڕ گشتی قفڵ دانایە. جعل للشر أقفالا وجعل مفاتيح تلك الأقفال الشراب، والكذب شر من الشراب. نعوذ بالله. ئوشێت گشتی خسیەسە ناو شوونیگ، قفڵی دایە، کلیلەگەی شەڕاو خواردنە و دروداین. و دروداینەگە لە شەڕاو خواردن گەنترە و پیسترە و بەترترە. ئیمام باقر ئوشێت: جعل، خودا تبارک و تعالی، إن الله عز وجل جعل للشر أقفالا وجعل مفاتيح تلك الأقفال، کلیلەگانی، الشراب، نعوذ بالله، یەعنی مەشروب خواردن، عەرەق خواردن، والكذب شر من الشراب، یەعنی دروداین لە شەراب خواردن گەنترە. وروي عن الإمام الحسن العسكري عليه السلام، ڕوایەگ ئەرا ئیمام حەسەن عەسکەری تا قسەم خەتم بکەم وەپی ان شاء الله. وروي عن الإمام الحسن العسكري عليه السلام قوله: جعلت الخبائث في بيت وجعل مفتاحه الكذب. خودا ئوشت خەبائث گشتی کەنەو چی خسیەسە ناو ماڵیک و کلیل ئەو ماڵە دروداینە. کلیل ئەو خەبائثە گشتی دروداینە. خودا دویردان بخەێد لە دروداین ان شاء الله. مقەیت زوان خوەدان بن براگانم، خوەشکەگانم، خاسەتەن لە ناو ئەی مانگ ڕەمەزانە و زواندان هشکە و هاینە ڕووژی، تا خودا ڕەحم لەیدان بکەێد و ڕووژ و نمازدان قەبول بکەێد ان شاء الله. براگانم، خوەشکەگانم، وەقت بەرنامجەگەم تەواو بی، داوا کەم لە خودای گەورای عەظیم ستر لەیدان بکەێد و ڕەحم لەیدان بکەێد و ڕووژ و نمازدان قەبول بکەێد لە ناو ئەی مانگ موبارەکە ان شاء الله. ئیوەیش دوعای خێر ئەرام بکەن وەختە دەمەو کەین. ئوشمە پیدان چەوڕیم بکەن تا بەیانی و تا ئەو مەوقە ئوشمە پیدان بنیشنە خێر. خودا وەلدانەو.